Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, samian angga ngicén apresiasi majeng Gubernur Bali Wayan Koster ring sajeroning mausaha nampénin pandemi Covid-19. Ring pamargi inucap, mawinan rauh mangkin krama manggih kahanan perekonomian ring Bali sampun sayan macikang. Gubernur Bali Wayan Koster katureksain nénten ajerih antuk medalang makudang-kudang kebijakan ritatkala nampénin krisis pandemi Covid-19. Anutin sesela sané kamargiang, Gubernur Wayan Koster sida ngembasang kebijakan sané mawasana becik majeng Bali. Silih tunggilnyané ngenénin kebijakan karantina salami 14 rahina sané kamedalang olih pusat, nanging Gubernur Koster purun antuk nguah kebijakan punika dados salami pitung rahina ring Bali. Majanten pamargi inucap mawasana majeng pangrauh wisatawan mancanegara ka Bali. Manut akademisi I Putu Sekabawa Landra, makudang-kudang kawicakan sané kamedalang olih Gubernur Bali sampun pinih becik karasayang olih krama Bali langsung. Lianan punika, taler mawasana majeng perekonomian krama Bali sané sampun sayan matangi. Asapunika taler, Bali kapercaya olih pusat kadadosang tuan rumah KTT G20, sané kadadosang galah antuk nangiang malih pangrauh wisatawan mancanegara ka Pulo Bali. Tentu keberanian ini, ya, yang kemudian, apa, berdampak terhadap hadirnya wisatawan-wisatawan yang datang ke Bali. Seperti yang kita saksikan sekarang, ya, di mana dengan kebijakan Pak Koster yang berani itu, ya, lalu sekarang kita rasakan kembali pariwisata Bali bangkit, ya, bangkit, dan tentu ini dampaknya nanti akan memberikan apa, dampak ekonomi yang luar biasa pada Bali. Ya, menurut pemikiran saya, setelah November itu nanti, ya, Bali akan luar biasa, ya, dampak pariwisatanya. Saya kira demikian. Kawewehin krama Bali madué rasa éling dahat ageng ring sajeroning pamargi hukum, artosnyané krama Bali sampun anut ring regulasi utawi kebijakan sané kamedalang olih pamréntah. Punika mawinan Gubernur Bali Wayan Koster ring sajeroning ngamargiang swadarma pamréntahan dané sampun polih sokongan becik saking krama Bali. Andika, Bali TV.